Pasakukue, pasakukue, pasakukue. Jue pasakukua, jue pasakukuantsïni, Alex Kaparatichani. Ine kabesarini jaka, iásï, Antonio Calderón ísïsti. Ka ambosïnti teri panakorheni uno, marikita, ambosïnti teri uno. Híjoles, k'éri ma uandaperatpara, la número uno. Chánksïni pámenaka, iásï, inchurekua jimbo. A ver, juéchi kústakuma jimisï. Sonecito ma, a ver si kisïkani, a ver si kisïkani. Ánimo, mariquita. Násï arhikora, násï arhikora, mariquita. Angelical, ay, ísïsti ya. A ver si kisïkani, a ver, juéchi ma, músikuecha. Kústakuni jimini ma parakua. Uarhap'antaka ma, a ver si kisïkani. Jue pasakukua, jue pasakukua. Ambosïnti teri, ambosïnti teri era. No mirikurhisï, no mirikurhisï. Péki iásï uékaxaka ma uarhap'antantsïni autoridechani jinguni. A ver si kisïkani, marikua. A ver si kisïkani. Erakukorhea, erakukorhea ixueni era frente. T'úri uandakia. Déna uékaxati máteru jimini parani jukaparharakuantsïni autoridechani. A ver si kisïkani. Tata Eugenio, t'úngeni serani jánti, a ver úchini. Tata jefe, ixuanksï p'utak'urhixati. Venga, por eso es que andamos vuelta y llamamos, andamos vuelta y llamamos. Yámeti, sonanati, yámeti, sonanati. K'óru ísïksï, pasak'ukuema, pasak'ukuema, autoridechani xáni sési uarhap'antaka, ari marikuani jinguni. Ka, bueno, ísïksï míatani nanani, tóruerinaia, tóruerinaia jimini, parakaksï. Amboa kankuni, jukaparharani, iásï, artsïni, orhejtsïkuni jaka, amigo Antonio Calderón. Ka nómbe, alasma, jimisï ma reconocimiento iásïksïni enguni jauakia. A ver, tóruerinama, tóruerinama, para jimini. Chúkutara manana, chúkutara, tare, uanara jimini tare. A ver, jimini k'ératicha, jimini k'ératicha. Gracias, Jesús, que amo, marikua. Aquella era también. Entonces, ¿cuál era esa quinta? Eso es. Jue pasakukua, jue pasakukua, tata juesichani. Así me, bienes comunales. Híjoles, eso es co. Iásï k'óru una penta este marikua. Una penta este pe, iásï k'óru, eso es que ambos carreramos con ia.